Digga digga intir bonne mesen nu Kafatse televizhin hayddosondo. Nu saata bona Xaaratsen yeke yeke woriya intir gum awoyna bi taani Admas Phexiros datan nabtuduniti. 2019 timirte gosha kele boken xalmisire Kafatse zooni Gobu woradiko 2019 tamare nayindisko mazagabse kiita woradiko tuukkos gamme timirte keeti kelen doomisen. Endiqa isiriko Dishi katame tuukkosi Addis Paana iyezosi issa kadiseren in tuuki ere seerisko doomisen. Worade Bilxiginne Parte xaafe keete politike hizbe danise zarfe halafane maade taate keytisazi naazi Siyum immikko kadiseren baare wosane gammendikko timirte keeti saaten nayindisko besi mazagabsishoncha elqisen. Naazi Siyumikko inta timirtiri bonen han indi issako yekiske elqa umqada timirte keetikko tuuki timirta saaten mazagabsishon shaabosako obsen. Inko habti tuuki timirte nayindisko mazagabse seerisko doomisen nabi worade timirte xaafe keeti halafmazi naazi Asira Shifarikko badaniqa taata wosa haydhesendikko taten haydhenerisko kiitane besoshencha elqisen. Inko worade timirte xaafe keeti manajmentendi tamare nayinde keetatsendine yekendikko habtikko tuuken iyezoserisko Gobe worade taate dansanurikko bontsen. Onthe duuqe yarisko gaathi goshane wuxxeta tuukkon woyen iyezen Kafathe zooni Gawatti worade tuukkos gosha qossendikko doomisen bere kiita wuxxetane aakisa bonno serisko minikko hammo serisko Toophiye goshe kiite korporeshine Bongi qirancafakko nashen. Woriya nuuri bontheneri nu qaraze Taajjeti Kabbadi be daakakko haybooto. Baar elqis nuure televizhiniri imen goshaqosendi nashenerikko hariqa hinza BH661 iyezo serinne bonnon eqen iyezo serisi balke yerendisi gaathon deenerisko nashi hare enti Toophiye goshe korporeshine Bongi qirincafe xaafe keeten mirmire birane tuuken wuxxeta kaden BH546ne BH549 iyezosi 549ኙ duuqe yarendisi gaathi goshi wuxxeta besson woynerisko nashen. Ere duuqe yarakko hariqa hinza tuukko neqen duuqe ganchisko guthi doode doozende sheni melloserinne inte sheni nante kaalla boni aththidi gaaththa immo serisko uttisen. Toophiye goshe korporeshina Bongi qirincafe xaafe keete sira askiyaja zinazi Asres Asfayikko badaniqa. Itophiye goye shuune korporeshino Bongi qattooch shuune be shuuno ikkino goyoni indotuni inoche. Korporeshina goshe zarfe kifilisi diqisi erisko aakises boken gosha qosendine kemaqosende daani bestosi melisko wuxxetane um'iso shencha kadise kiita beshe kiitendisko kititton bere boken onthe wuxxetakko um'ison woynerisko elqisen. Ere zarfen um'isen doode elqendisi eki bonthiri rencha yesten bonnosi bokkisi kelisiri beshe bokken mirqakko kaddon deenerisko nashi Toophiye goshane kiite korporeshina onthe duuqe giddise bokken beshe duuqisi arsisi ma'e gaaththe bokkisi kelison um'isen elqisi eki bonthiri berane maadhisen kiitisko minthi kaalisoni naagiso serisko uttisen. Cilane maadhisen Kafathe bulxane intiqa inti koytusos ira ziggos bulxa kadisorsko bestos. Kafatha daani goshane wodiyane habti kaddos maadhisen ira zigane oye kesane laamane habti um'isen saynisane habti damba kadiseren ere woriya beyseren Daaka ilqa nu daaniqa phonnos wodiyane habti phonnos woriyisikko nu qarazi ambay gizay intere bonthosh habtikko haydikko woshboto. Kafatsen ente laamite tsooma woy kici gigisetatin de'ennesko el'iseen. Kafatsen ente laamite tsooma woy bonisi gatsendi intuki barbara issa woshti abti tsoomose tsooma woy bona antsa tsoomene gigisetatin de'ennesko arseen. Kafatse ente laamite tsoomen isse ente gorti is tsoomen sigatsendi tsoomose ente gorti obde yarmendiko de'en. Endi yarmendiko Kafatsen nu faadanne isinnen mareho, qaawo, naawo, yooyo iya keeytisose yarmendiko de'en. Endi yarmendis Kafatsen nu bo'oseren mareho yese yarmende gorti de'en doozendi cindi, keelli, keellawdi. Endi yarmendi mareho yese yarmende gorti keeytisose yarma woshtanne qazako qaawo yese yarmende gorti shaashikkebi, magada yaadi, dongellebi. Endi qaza qaawo yese yarmende doozendis faadoseisko el'iseen. Ezbako naawo yese yarmendi qaza bojjigi xaani, magaara qaabi, yangi xaabishi. Endi qaza naawe yarmende gorti keeytisose dooze faadnendiko iyezeen. Yooyo yese yarmendi qaza yooye gorti keeytisose doozendi deeyi, guddi, ceeci. Endi qaza yooye yarmende gorti keeytisose doozendisko arseen. Donebisi isse ente gorti intansanante doozendis masqale tsoomen omphisatsi isse ente yarmendis obde gola qoodi keezkeeze doozen faadose Kafatse ente laamite tsoomi phonnose waanne waannen keeytisose endi obdendiko arsisi keeytisosesko el'iseen. Ezbako Xaaratsen nu amanne hare tsoomis nu Kafatsen keeytisoseri Kafechi yemene shaddiye baaro yezi nu keeytiba nu Xaaratsen nu keeytoseri gaacha gosha gaacha puxiri juufa maskil maskila mirqisoseren tsoomose tsoomen maskale tsoomabe iya nu keeyti nur nura de'en gamme sigatsendi issegol woshti barbara tsoomose tsooma iyako el'iseen. Tsoomose tsooma woy gigisetatin de'ennes iyako el'iseen. Ezbako een tsoomen nu Xaaratsen issente gorti iza phonnose waanne waanna keeytisose wona Kafatsen sina obde gola doozendis nu faadi be'enencha nu Xaaratsen nu amba tseyta, shuusha, shomaqa, dooze woshta yeserko de'en. Iya nu Xaaratsen nu qaza faadose isse ente gorti de'en obde yarmendiko iya keeytisosendiko el'iseen. Endi obde yarmende gorti de'en doozendi keez keezen qoodisi keeytisose yarma de'ennesko arsiseen. Ezbako endi yarmendi isinen tseyte gorti de'en doozendi irtantsa, masqala, gustama. Endi qaza tseyte gorti keeytisose yarmendisko iyako el'iseen. Shuushe gorti de'en doozendi yezanne balbala, tamtamsa, qurqutta. Endi qaza shuushe gorti de'en doozendisko iyako el'iseen. Ezanne qazako shomaqe gorti de'en doozendi yezanne shaashe kaya, dulaba, shalasaaga. Endi qaza shomaqe gorti de'en doozende faadnako de'ennes arseen. Obdinne dooze woshte gorti de'en doozendi uduppina, gashte boka, dooze dobina. Endi dooze woshte yarmen keeytisose doozendi donebisi dooze dobina yarmende gorti keeytiskay woy faadiskay iza faadne gorti qarkay yarmenko faadiskay goshatsendiko is doozene yarmen arroseisko el'iseen. Donebisi endi isente gorti obde yarmende goshe yarmako baaqaaqe faadnen de'ennesko iyako el'iseen. Ezbako shaba shabatte yarmo yeserko de'en. Ere 77e yarma yesena ortn ortn dooma qarrose yarmabe iyako el'iseen. Iza yarmena 77 yeza faadisba laafma qene gorti baaqara, antira, gosa, tempha iyane goshose yarma woshtanne 70e yarma yeza keytisba qaza yarmenishi 14e gorti wona tana shenencha baaqara antira yekeke endima endi qeshendis goshose yarmako iyezeen. Azako shiche yarmo iyeziqi 60e yarmende gorti goshose gosha gaacha, tempha, gosa wona tana shenencha antira iya goshose yarmako arseen. Ezanne 60i qay ami 50i phonnose yarma iza 50e yarme gorti nante gaba de'ennerko arseen. Ere gabe gorti goshose gosha wona tana shenencha qazako gaacha, tempha, gosa iya goshose yarmako arsiseen. Donebisi 40e yarme gorti obdaqishi bestose yarmendiko sinne goshe ma'endiqay gaachendine temphendine gosendine cabiti bestiqay 40e yarmen goshako goshiskeysko arsiseen. Ezbako endi yarmende gortiqay 35i qay ami 25i de'en yarmende gorti ne goshba ma melkere goliri goshatsendi melke yarmendis arifaadi erenko goshkay ere yarme gorti wuren yarma woshtane eren goshaneytsi goshatsendi ba goshe qiica meli kesi obtatin wuha ayakeemi aqqoseysko 35i qay ami 25i de'en yarmenko goshkeysko arsiseen. Eren goshaneytsi goshen gaacha maskil maskila juufa kaamne toorane mirqisa eren maskale tsooma yeza tsoomose tsoomako gigisetatin de'ennesko el'iseen. Eren sigatsendi kesi issegol barbara ushi ma'i iskol miici kaasi tsoomi wotkashaami bakeetin tsoomose tsoomantsa woy kici de'ennesko nu atsendirko arseen. Eren issente gorti maskale tsooma eren omphisatsi maskale tsooma woy phoniri ente gorti de'en goshe Yarmendis eren ari omphi yarmendis baadi goshi wursi kesi maskale xooma xoomose damba de'enneyskon elqisen. Eriri antha maskale xooma woy phona antha xoomene gigisetatin de'en dambakon gocqaysen. Mizan Amani faxane saynise kolejja yeka yeke ariyane salaxanisen tamare nayndisko maraqisen. Timirtane onthe wuxxeta um'isen tamare nayndirko shillimatako imen. Woriya nur bontheneri Benchi Shakke Mizan Amani qirncefe qibe dakako hayboto. Mizan Amani faxe saynisko waanne kolejje diinazi naazi Xaggay Atirsikko kolejja boqena koytisosi ariyane boonen geytisi midhiri gaxe muyane deenendisi erencha elqisi gaaththisi immon deenarisko kiitane bessosendisko midhiri balafinneta kesson beshshe hamako hammon deenersko utisen. Maraqiseneniko beyiseren 1083 tamare nayndi elqabaqa kadiskada kiiten besson ariyane akenendisi hizben dirikko irta wottosi bokisikko koyti erisko gaaththane bessosi farisko daniri ba zarfane beshshe kiita kititton meese meese hamako hammon bare halafinnetako kesson teqoama deenersko elqisen. Maraqisenendi tamare nayndi dane nariyisikko gaathi hizbire faxe boken tuukkosi irtisikko wote boka immosatha kadi bare baqisi tate boken kesosencha koytisoserisko elqisen. Eren teqoamako yeka yeke gaatha immosi boken salaxarsen faxe muyane deenendisko maraqisen. Endiqa nersa yezosi muyen deenendi 244 tamarena, medikale labaratoren 38, elqada bonnosi irtisko wottosendiko 158, faxe gaathe maraja om'osi athendiko 44, hashte keete gaatha immosendi 183, faxe eksashenindiko 275, gammen endis beyseren 1086 tamare nandisi maraqisenersko diinazi bare reportane bonthen. Ere programi Debubo yafa wodhos qatti Itophiya athende kilile mitikile rese mestedadere maregane diqe kilasterisikko kaliso sabine kilile bokane transporte biire halafmazi naazi Fajo Safi, kilile faxe biire halafmazi naazi Ibrahim Temami, Mizan Amani katame aqise kantibazi injinera Selemon Lewi, Mizan Amani katame Bilxiginne xaafe keete halafmazine taate waanne keytisazi naazi Tesfaye Geskirin daaka kililane zoonane mesmese ukrendi keyta wooyen wofendine tafisen athendiko inko tuuken. 2018 Tophiye enti 12ne kifile boqe darajen imisen patanane 70 shayqa obte tamare nayndi obtene iyezen timirte ministirazi profesorazi Biran Naggikko. Birani Naggikko eren um'isi bare daniqa yeka yeke elqende sumiqqo wosakko obsen. Woreya nur bontheneri Tophiye woreye gaath qabe dakirikko miretikkotiqa hayphoto. Timirte enti 12 kibile boqe gamme fatana woste nandiqay 563,501 tamare nande gor 70,514 tamarendi fatana wostenes timirte ministerazikko arsen. Timirte ministera profesora Birani Neggikko fatane wuxxeta be'ikko wosakko tamare nandirikko obsen. Qarrosoran 50% meesa obo shincha timirte toqamen de'en abti danthiti tamare nandin 12.8% woshti de'en obten enten abti mini tamare nanden gaathito shincha iyezeneisko arsen. Yekeka obten timirte keetenden faadna 62 woshti, anthenten faadna 88 kaama meeseneisko ministerazikko nashen. Yeka qaza woshti aako tamare nandi obtka eqen timirte keetenden faadnen obten enti 1230 anthenten woshti 565 toora gutheneisko timirte keetenakko anthenten kaama woshi guthenendes woshti aakiso shincha iyezene isko arisen. Mesenu televizhina ay dhosondo hantha boniri yeke yeke woriya intiri bonthon intine hafta dena bitan Adimas Petros da eqenu programane hafti donuti yeza xaafen diggen.